चलो, मजदूरी का हो गया समय, पैसा ले लो सब, लाइन में लग जाओ, लाइन में लगो, लाइन में लगोगे तो पैसे मिलेंगे। क्या सुनाई नहीं दे रहा क्या? एकदम माजना से लाइन में लग जाओ, मैं आऊँ फिर लकड़ी लेने। चलो, चलो, लाइन में लगो, सब लाइन में लगो। मैं था आगे, मैं लगूंगा लाइन में। चल रे, तेरा क्या है? कितनी लकड़ी ले गया था तू? हैं? और कितने दिन आया, ये बता बस जल्दी से। मु 5 दिन आयो तो ने 1 कुंटल लकड़ी लई गयो तो मु। का रे, आधो कुंटल एक दन एक लई गयो तो तू, मारा आमू। अरे हाँ, हाँ, भूली गयो, याद नी आयो मने। हाँ, थे लाला था कोनी थे ने, लई गयो तो मु। बेटा, लिखी तो सब राख्या में, बस पूछी रो हूँ, उपला मन ती मु, ध्यान ती सब लागे मने। चल जा, कल दूंगा थारे पैसा, आज नहीं है। बोलो काका, क्या है तुम्हारा? मुनीम जी, म्हारा तो 8 दिन व्या ने लकड़ी लई गयो तो मु, हाँ, 2 कुंटल लकड़ी लई गयो तो मु घरे। अरे, अतरी लकड़ी कहाँ लई गयो तू? मार भाई रे नाना रो मांडो थो नी, वणी में भट्टी में सही 2 कुंटल लकड़ी आपड़ा आई थी गई थी वा। हाँ, मु दई दूँ, कटाड़ दूँ पया में, वणी दई दा मने। चल ठीक है, ले ले थार पैसा, मैं भी कटाड़ दे। दादा, चाय लाऊं भाई, क्या ठंडो लाऊं? गर्मी नी लागी री? अरे, चाय भी पियांगा, थोड़ो काम तो कर लां, मजदूर ने निपटाई दां, फेर करांगा चाय, नाश्ता, पानी सब। अरे, थे कहो तो भाई, आ जाओ नी, पाछे में हिसाब पर ले लो, मैं कह दूं, मारो नाम ले लीजो। अरे, मु जाणू न्या दई रहा यार, वा, मु जाई रो, जाई रो, हो, जाई रो मु। लो काका, सालो आगे सालो थोड़ा। आपड़ा काय बताया? आपड़ा लकड़ा तोका कोनी ने खबरा वई गया आप तो। काय बताया? बेटा, मु तो कही रो कि मारे इलाज रा पैसा कोनी, मने 200 रुपया दई दे कोनी। अगले हफ्ते मारे पेंशन आवेगा, दई दूंगा थाने। मैं इंजेक्शन देवण जाणू मने। थाके काय हो गयो? के पया ना आया थाके? पेंशन नहीं आई री के? पेंशन तो अगले महीने आई थी, पर वहाँ नानी रे वहाँ मांडो थो, तो वहाँ सिंतरा खरीदा होना पया रा। अबे आवेगा तो थन दई दूंगा मु, अबे जाऊंगा पगे पगे, मु इंजेक्शन देवाड़े हूँ, हाथ पग घणा फूटी रा मारा। पया तो यहाँ कोनी हो, वांटना, मजदूर ने वांटना पड़ा है, टिनका कटाड़िया तो, अगर वांटना पड़ा, पया क्या यहाँ? बेटा, देख ले, दई दे कोनी मने, दई दूंगा मु तो कई खाई नी जाऊंगा मु। कदी मांगू ही कोनी, हरम आई री मने मांगता तो कई, दो तीन जणा तो मांगिया नी दीदा, थार कने आयो, दई दे कोनी थोड़ा घणा। ओ लाला जी, यो एक तने है नी डोकरो यो एक टोपलो भरी ने पापड़ा लई गयो तो ठंड में। हाँ, तापा वाते, उणे रे पया नी दीदाड़ी वे। हाँ, मने कहे तो थन दई दूंगा, कोई पया नी दीदाड़ी रे, बाकी है देखा। का पापड़ा लई गया ना, पया तो दो थोड़ा घणा, भिंडल तर पया तो। ए पापड़ा रा ही दई दूंगा रे, मने याद तो ही है, पर दई दूंगा पापड़ा रा भी। अबार तो थो दई दे कोनी मने, इलाज करायो मु, दो हंडे निकाल लूंगा अभी, थो साल जे मारा वहाँ पया कड़ाओ आते। वा, एक काम करो, मारा नाम ले लीजो, 200 नहीं है ना, 100 रुपया ले लीजो, ज्यादा कई कोनी। ए समड़ा, बड़ा काका ने 100 रुपया दीजे, ज्यादा मत दीजे। जाओ ले आओ, कह दूं मैं, 100 रुपया ले लो। ओ बेटा, था भलू वेगा, 100 रुपया दे दो, 100 रुपया करके और लाइन मारे इंजेक्शन देवाड़ूंगा। अरे, डोकरो लापर बोले यो, यो आपणे कंदे उधार लई जान, दारू पी जाइने यो तो, मैं मलक दान देखियो ने, कई रो, ताव आई रो, ताव कोई ताव आई रा, पठा ताव आई रा कहने, दारू पी जाइने वो देख जो बोले, हांजे क्वार्टर उंदाड़ा गयो तो। अरे वा, दई दां, मांगवा ने आयो, हाउ नी लागे ने, कई है वहाँ, दई दां, में तो लई लांगा फेराड़ी कंती डोकरा थी। तू बोल रे, कई काम है थारे? चाचा, मने लकड़ी साईजेगा 5 कुंटल। मार बज्जी कीधु है, मैं लकड़ी रो आपने केवा ना आयो हूँ। ए बेटा, लई जा जा कोनी लकड़ी? हाँ, लई जा जा, मलक लकड़ो पड़यो आपने कने। कटाड़ी ने भर देंगे ट्राली पूरी। वा तो फिर मु भरोसे रहूंगा, है नी? 5 तारीख दिन आऊंगा मु ट्राली लेने, भर दीजो मारे। अरे बिल्कुल, 2 दिन बाद आ तू तो, सब कंप्लीट रहेगा यहाँ तो। सब कटाड़ा कटाड़ कंप्लीट है यहाँ। वा, भले जा तू, बेफिकर वई ने कज्जे ने, दादा ने कज्जे। हो, कही दूंगा मु। अबार पया जमा करी जा तू आधा, उनी बाद आधा माल बराबर दे दांगे। हो, करी दूंगा मूं, जे करे, आई थी जाते वक्त करी दूंगा, है नी? अबे एक काम कर, दपोरी वईगी तो रोटा खा लां ने, सा पाणी मंगा ले, नाश्ता पाणी कर लां आपणे तो, कसोरी ने समोसा ने। ओ, मंगाड़ो ने, मैं तो कदी रो कीदो रे आपने, के सा ने पाणी ने, नाश्ता ने पाणी ने सब कर लां। अरे, करो दपोरिया।